वे लोको, ना ए कहर गुजारो, वे तियां कुख दे बिच ना मारो। सदा सदा ए मापियां दे घर दी खैर मनोदियां ने। हाय पुत्त बंडोन जमीनां, वे तियां दुख बंडोदियां ने। वे नमस्कार, प्रदीप शर्मा यूट्यूब जर्नलिस्ट, तुंʼदा सारें दा मता-मता स्वागत ऐ। ते साथियो, में हां तुंʼदा अपना दोस्त प्रदीप शर्मा। ते साढ़ी म्हेशा गै कोशिश रौंह्दी ऐ कि जिन्ना बी टैलेंट ऐ, उस टैलेंट गी अस आम लोकें बिच आह्नचै। ते अज्ज इस्सै कड़ी च अस थुआढ़ी मलाटी पंडित सुनील जी हुंदे कन्नै करवाने जा दे आं, जेह्ड़े पंडित बी हैन ते कन्नै गै कन्नै माता जी दे जागरण बी करदे न। आओ, अज्ज इंʼदे कन्नै गै थुआढ़ी मलाटी कराने आं। सुनील जी, सारें कोला पैह्लें थुआढ़ा साढ़े चैनल च मता-मता स्वागत ऐ। जय श्री राम, जय श्री राम जी। सारें कोला पैह्लां प्रदीप शर्मा जर्नलिस्ट चैनल दा बड़ा-बड़ा धन्नवाद, जेह्ड़े अज्ज साढ़े सुनील पंडित हुंदे कोल आए न। ते सुनील जी, अगर गल्ल करचै, तुस ब्याह् शादियां बी पढ़ांदे ओ ते कन्नै-कन्नै जागरण बी करदे ओ। जी, जी। ते सारें कोला पैह्लें अस जागरण दी गल्ल करगे, की के थुआढ़ा इक भजन बी जेह्ड़ा कुछ दिन पैह्ले आया ऐ। ते अस आखगे कि तुस जेह्ड़ी अज्ज दी साढ़ी गल्लबात दी शुरुआत ऐ, उस्सै भजनै दी दो लाइनें कन्नै करो। ठीक ऐ जी, ठीक ऐ। मेरा भजन इक 2021 च, 21 जनवरी गी रिलीज होया था, ओह् दो-चार लाइनां तुसेंगी सनाने आं। ओ शेरां बालड़िए नी माइये, तेरे रज्ज-रज्ज दर्शन पाइये। जोतां बालड़िए माइये, तेरे रज रज दर्शन पाइये। दर ते आइये जोत जगाइये, आइये जोत जगाइये, दे दे नाम खजाने मां। ओ तैनू नच के मनावन आए, तेरे लाल दीवाने मां। तैनू नच के मनावन आए, तेरे लाल दीवाने मां। एह् हा जी मेरा भजन। बहुत बढ़िया जी। ते सुनील जी, जिस बेल्लै कोई शादी ब्याह् होंदा, असें थुआढ़े बारै सुने दा कि इक गीत गांदे ओ जिस बेल्लै ब्याह् दे लामां फेरें दे बाद, हां जी, हां जी। ओह् थुआढ़ा जेह्ड़ा बड़ा गै लोक उसी प्यार और स्नेह दिंदे उस गीत गी। हां जी। अस चाह्न्ने आं कि तुस साढ़े श्रोतें कन्नै ओह् गीत जेह्ड़ा ओह् जरूर शेयर करो साढ़े श्रोतें कन्नै। जरूर, जरूर जी। दिक्खो कि साढ़े सनातन च दस्से दा कि तिन्न प्रकार दे ऋण होंदे न बंदे उप्पर, देव ऋण, ऋषि ऋण ते पितर ऋण। ते एह् काफी सारा लंबा टॉपिक चली जाना, जी, में शार्ट-शार्ट च सनाना तुसेंगी, जी, जी। कि जेह्ड़े इंʼदे च ऋण जेह्ड़े ना बिना विवाह दे निं चुकाए जंदे हैन। की के जिन्ने चिर बंदा घ्रिस्तीदार बनियै शादी विवाह नेईं करै ते घर गी नेईं चला, इन्ने चिर एह् ऋण नेईं मुकदे हैन। ओह्दे बास्तै अस इक विवाह करने आं, संस्कार साढ़े च विवाह दा। 16 संस्कार होंदे न, उंʼदे चा इक साढ़ा मेन जेह्ड़ा संस्कार, बाकी दे लोक भुलाई दे न, लुप्त होई गेदे न। हां, हां। पर एह् ऐ जेह्ड़ा मुंडन संस्कार जिʼयां, यज्ञोपवीत संस्कार जिʼयां, बाकी विवाह संस्कार, एह् जेह्ड़े मश्हूर एल्लै चला दे न। ते विवाह संस्कार दे बिच्च गै इक विवाह, पति-पत्नी गी इक मतलब शर्तां होंदियां न, उंʼदे बास्तै इक थोह्ड़े बिच्च गल्लां होंदियां न, उंʼदियां शर्तां, जिसी अस आखने आं सप्तपदी। तो ओह् पंडित द्वारा सनाई जंदी ऐ, उंʼदे आपस बिच उंʼदे कुछ सवाल जवाब होंदे न। जी, जी। उंʼदे बिच अस सनाने आं। ओह्दे बाद च इक में गीत गाना होन्ना लास्ट च, लोक जेह्ड़े धियां अपने कुक्ख दे बिच मारी ओड़दे न, जां उंʼदा कत्ल कराई ओड़दे, जां धियां कुसै दे घर जेकर दो-चार धियां जम्मी जान, ओह् आखदे न कि साढ़े बास्तै बोझ न, हां, हां। है ना, कि असें पुत्तर चाहिदा। ते उंʼदियां सस्स ससुर होर बी आखदे न कि नेईं, साढ़ी नूंह् अगर पुत्तर देऐ ते अस ठीक समझने आं, नेईं ते असें तलाक देई ओड़नी, जां फिर असें धियां मारी ओड़नियां। हां, हां। ते जेह्ड़े धियें गी रोलदे न, ओह्दे बास्तै इक गीत गाना होन्ना में, लोक उसी बड़ा प्यार दिंदे न, ओह् में थुआढ़ी नजर करना ना। जी, जी, अज्ज। पंजाबी च ऐ थोह्ड़ा। बिल्कुल जी, बिल्कुल। हैं, धियां गौआं कामेआं दा जोर कोई ना, तेरे तों बगैर रब्बा होर कोई ना। हो पुत्तर सत्त होवन घरों कड्ढदे ना, ਤੇ ਧੀ ਇੱਕ ਵੀ ਘਰ ਚ ਨਾ ਪਾਲ ਸਕੇ। सत्त पुत्तर होन, उʼनें घरों कदें निं कड्ढदे हैन। धी इक बी जम्मी जा ते आखदे न कि एह् बोझ ऐ। ओह्दे बास्तै अग्गें गीत ऐ। या गौआं कामेआं दा जोर कोई ना, वे तेरे तों बगैर रब्बा होर कोई ना। पुत्तर सत्त होवन घरों कड्ढदे ना, ते धी इक बी घर च ना पाल सके। वे लोको, ना ए कहर गुजारो, वे धियां कुख दे बिच ना मारो। सदा सदा ए मापियां दे घर दी खैर मनोदियां ने। हाय पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोदियां ने। वे लोको, पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोदियां ने। नाल मशीनां टुकड़े टुकड़े करके सुट्ट देना, किसे कली नू खिड़न तों पैह्लां ही पुट्ट देना। जिसलै धियां लोक कुक्ख दे बिच मारदे न ते ओह् जिस बेल्लै हस्पिटल जां ओह्दे टुकड़े-टुकड़े कराई ओड़दे न, ओह् एह्दे च व्याख्या कीती दी ऐ। ਨਾਲ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰਕੇ ਸੁੱਟ ਦੇਣਾ, ਕਿਸੇ ਕਲੀ ਨੂੰ ਖਿੜਨੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪੁੱਟ ਦੇਣਾ। एह् कैसा दस्तूर वे लोको, कुछ ते समझो, कुछ ते सोचो। कदें बिचारियां गऊआं, कदें चिड़ियां अखबोंदियां ने। हाय पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोंदियां ने। वे लोको, पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोंदियां ने। धी बिना तुसी खानदान किवें अग्गें टोरोगे? कौन जम्मेगा पुत्त दे कित्थे रिश्ते जोड़ोगे? धियां निं होन, जी, जी। पुत्तर कुत्थें ब्याह्ने ते जां आपे ब्याह् कुद्धर करना, बच्चे कुद्धरा लेआने? ਧੀ ਬਿਨਾ ਤੁਸੀਂ ਖਾਨਦਾਨ ਕਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਟੋਰੋਗੇ? ਕੌਣ ਜੰਮੇਗਾ ਪੁੱਤ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਜੋੜੋਗੇ? जे मापे होन दुखां बिच केरे, पुत्तर देख के मूंह नू फेरे। धियां फिर भी मापियां दे कोल भज्जियां औंदियां ने। हाय पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोंदियां ने। वे लोको, पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोंदियां ने। ओ धी बन के जिंदगी विच केईं किरदार निभांदी ए। कदें भैन, कदें पत्नी ते कदें मां अखबोंदी ए। स्हेई गल्ल ऐ। धी बनियै कुसै दी मां बना दी, कुसै दी भैन बना दी ते कुसै दी धी बना दी ते कुसै दी नानी बना दी। ਧੀ ਬਣ ਕੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਕਈ ਕਿਰਦਾਰ ਨਿਭਾਉਂਦੀ ਏ। कदें भैन, कदें पत्नी ते कदें मां अखबोंदी ए। एनू गुरु पीरां भी वडेआया, दुनिया ते है मान बधाया। कदें बेचारियां गऊआं, कदें चिड़ियां अखबोंदियां ने। पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोंदियां ने। वे लोको, पुत्त बंडोन जमीनां वे धियां दुख बंडोंदियां ने। मेरा एह् सुनेहा हा कि धियां कुक्ख दे बिच निं मारो ते धियें कन्नै प्यार करो ते उʼनेंगी पालो, अच्छा पढ़ाओ लिखाओ, ते ताकि जेह्ड़ा साढ़ा एह् संसार ऐ, खास करियै जेह्ड़ा साढ़ा हिंदुस्तान ऐ, हिंदुस्तान दी शान। इस करियै गौरमैंट बी इʼयै चांह्दी ऐ कि जेह्ड़ियें धियें गी सत्कार देओ, उंʼदा पालन-पोशन अच्छी तरह करो। धन्यवाद। ते एह् साढ़े कन्नै सुनील शर्मा जी। कैसी लग्गी अज्ज दी साढ़ी मुलाकात? अपनी जेह्ड़ी राय कमेंट दे माध्यम कन्नै जरूर देओ। जय डुग्गर ते जय डोगरा।